Tun prcham raan ava Joshua maa 19. Paubuli Simeon paamkul. Tun prcham raan Kchiir Laaika ava Joshua maa 19. Paubuli Simeon paamkul. Ungta mknitna pselpikna va pungka del troi Simeon jati mii rek ungu mmaan dophak ra paam arou va Juda jati mii rek paam arou thungki kpha ra. Malam 2. Ungu mmaan dophak ra paam rek ki Beersheba, Sheba, Molada, Hajar Shual, Bala, Ijem, Eltolad, Bethul, Horma, Ziklag, Beth Markaboth, Hajar Susa, Beth Lebaoth ungu Sharuhen, khuterek tukul tringi khupi 13. Malam 7. Erimon, Ether ungu Ashan, khuterek tukul tringi khupi pli. Khuterek mkheng lamkla ngi Balat Beer le Negeb ungta Rama va noizik da. Pungka del troi Simeon jati mii rek dophak paam arou ava hava. Simeon jati mii rek dophak paam arou angtria Juda paamkul thu amda. Leija Juda jati mii rek dophak paamkul ava mlin ren leiji mmaan thungki Simeon jati mii rek ka mtum in paam arou pha tri lamda. Zebulun paamkul. Maa 10. Ungu mukdumna pselpikna pungka del troi Zebulun jati mii rek tun thlada. Ungu mmaan dophak ra paam arou va lamkla ngi Sarid klungda ki ulda. Audilli tilrit ava knithlak na tongtha Mariel hungda ungu Debe Shet norda. Jokneam knithuna tongki dithlang pulna thungki kurdon. Malam 12. Sarid thungki ngi knithuna tongtha Chislothahor tongtha tilrit ava khelda, ava thungki ngi Daberat khelda, Japhia lungda. Malam 13. Ava thungki ngi knithuna tongtha Gath-Hepher khelda, Nea ptrunda, Himon thungki punkoida, audilli karthak tongki tilrit ava Hanathon ktongtha khelda. Iptahel phai thungki kurdon ungu Katha, Nahalal, Simron, Idala ungu Bethlehem khuterek tukul tringi khupi 12. Malam 16. Hava khuterek tukul tringi khupi rek ava pungka del troi Zebulun jati mii rek paam arou. Isakar paamkul. Malam 17. Ungta mplitna pselpik ava pungka del troi Isakar jati mii rek tun thlada. Malam 18. Mmaan dokul paam rek ki Jezreel, Kesulot, Sunem, Hapharaim, Sihon, Anaharath, Rabbith, Kison, Ebez, 21, Renet, En-Gannim, En-Hadadah, Beth Pas, 22, Tabor, Sasama ungu Bethsemes tilrit norda. Ungu tilrit ava Jordan thungki ngi kurdon, khuterek tukul tringi khupi 16. Malam 23. Ava khuterek tukul tringi khupi rek ava pungka del troi Isakar jati mii rek paam arou. Aser paamkul. Malam 24. Ungta mperngatna pselpik ava pungka del troi Aser jati mii rek hin lada. Malam 25. Mmaan dokul paam rek ki Ekat, Hali, Beren, Aspat, Alam Melek, Amat, ungu Misal. Knithlak na tongtha ngva Karmel le Suhor Libnat norda. 27. Audilli knithuna tongtha khelda Bethakon hungda Bethelmek le Niel karthak tongtha Zebulun le Iptahel phai norda, audilli karthak tongki Kabul hungda. Malam 28. Ebron, Rehob, Hamon, Kana un khelda lamklang klin langlang e Sidon kpa hungda. Malam 29. Audilli tilrit ava Rama tongtha khel nolda Tair khupi knet un norda. Audilli tilrit ava Hosa tongtha khelda paltong khelda trun thungi kurdon Mahaba Ast. Malam 30. Uma, Aphek ungu Rehob khuterek tukul tringi khupi 22. Malam 31. Ava khuterek tukul tringi khupi rek ava pungka del troyi Aser jati mii rek paam arau. Naphtali paam kul. Malam 32. Ungta mtruk nap selpi ava pungka del troyi Naphtali jati mii rek hin tlada. Mmaan tilrit ava Helep thungki ngi Jananin thungki tusuding kpa ungu ava thungki ngi Amineke le Jamnel ungu lamklang ngi Lukum nor thida Jordan thungi kurdon. Malam 34. Audilli kni tlak na ktong ki tilrit ava Asnot Tabor thungki ngi khelda ava thungki ngi Hukok khelda kurduk tongki Zebulun van norda. Kni thu nak tongki ngi Aser, Juda, Gad. Kni thu nak tongki ngi Jordan. Kni thu nak tong thangva Jordan. Malam 35. Khupi knet dok rek ki Jidim, Jer, Hammat, Rakat, Chineret, Adama, Rama, Hajor, Kadis, Edren, En Hajor, Rama, Bet Shemes, khuterek in kultrini pujur. khupi muvan khupi 19. Malam 39. Hava khuti rek tukul tringi khupi rek ava phungka del troji Naphtali sati mii rek paam arau. Dan paam kul. Ungu mtikhiu nap selpi ava phungka del troji Dan. Malam 40. Dan paam kul. Ungta mtikhiu nap selpi ava phungka del troji Dan sati mii rek hin tlada. 41. Ungu mmaan paam arau tilrit ndok kulin ava Jora, Esroel, Er Senmes, Shelabin, Ajalon, Ithaya, Elon, Timna, Ekron, Eliske, Gibethon, Balak, Jehud, Bene Berak, Katrimon, ungu Mezarkon le Rakon, ungu Jopa paam kul. Tutilri hun tutinela hun hum ktenda. 46 rani persamin se ungu Mezarkon le Rakon ungu Jopa paam kul tukul tringi hun hum ktenda. Malam 47. Dan sati mii rek ka mpun mpaam in mkinvei thut thungta Lesem hin ral duda mmaanni ral duk pngam dok dil inni mun arsang lamda. Lesem ava arangki mmaan pipa ming ngi Dan kdingi phuk lamda. Malam 48. Hava khuti rek tukul tringi khupi rek ava phungka del troji Dan sati mii rek paam arau. Mtut naki paam nong. Malam 49. Ungta Israel nau rek mkheng ngi sati ktai del troji paam arau mthem dok inle Nun sapa Joshua tu phak ra paam arau va pi slamda. Mukpu pau prum del troji madak dongai Ephraim paam kul thungki mul paam ki Timna Sera mun pi lamda ungu mun au thu mma ngi khupi sat da palda. Malam 51. Ava paam arau va thimpu pa Eleazar le Nun sapa Joshua ngi Israel nau rek sat thungki muthu kurthuk mii rek Sailo thu Mukpu in tkurdut na mun thungi Mukpu angi pselpi sut na lam thida them lamda. Valim avang tuniki Joshua maa 19 tu percham tua hopsi lei khat percham kari a sakhim the. Pan kuni sutan lei percham so Jisu ni.